መርሐባ ብኩም ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጸብሐም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያት ነላሳት በርናምጅ ትግረይት እግል ነአስተብዴ ቱ። ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። ምዴርየት ሰንዓፈ ውሕደት ቅዋት ቅያደት ምግብ ምን ናይ ወሬሕ መሻሪፎም ለትበረዐው 20 ኩንታል ነብረ ወብዕድ ሓጃት ዲብ እዳራት ደዋይሕ ሰርሓ፣ ማይታር፣ ገልባ፣ ፎርቶ ወምራራ እግል ለህለው ግድዓም ተህያባ። እምበል እሊ ምን መክተብ ክደማት ተዕሊም 10,000፣ ምን ሸቃለ ምዴርየት ሰንዓፈ 8,335 ናቅፋ፣ ምን መሕበር ተዓውን ምዴርየት ሰንዓፈ ህኔ 26,665 ናቅፋ ለፈግረ ማል እግል ሕጉዛም ካፈላ። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ መዲነት ሰንዓፈ አሰይደ ራሕማ ሓጂ እብራሂም እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ቃሽ ተስፋህይወት አርአያ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ መጠራ ለትነብር አሰይደ ህይወት አቀላተ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ ማሕኮ። አሰይድ ጸጋይ ተወልደ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ሐኪር ለህሌት ክልኤ ቀርፈት ለባ እስክ ገሽረት ኮሮና ቫይረስ ተሸነክ ውዛረት ዓፍየት እግል ትትናፈዕ እባ መፍተሕ ዕልብ ዲብ ሰልም ኦሮ ስሙ እግል ልሽረሕ ሊ ሐዛ ወይዳይስን ህኒ እግል ሕጉዛም ክል ምኖም ከ600 ዐሺነት ሰደይት ክምሰል ሀባ ሐበራ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ክም አተላላ ናይላ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እግል ሰደይት ጉድዓም ለወድወ ሰደይት አንፋር ሀይአት ምግባይ ቅዋት በሐር ኤሪትርያ ምን ናይ ወሬሕ ማህየቶም እብ አፍገሮ 46,466 ናቅፋ ለትዛብኦ 60 ኩንታል እክል፣ ስከር ወዜት ዲብ ደገጊት ማርሳ ፋጥመ፣ ድሩይ፣ ጋሊላ ወጋርሳ ምዴርየት ገልዓሎ እግል ለህለው ግድዓም ተህያባ። እምበል እሊ በዐል ፍንዱቅ ደህላክ ባጽዕ 20 ኩንታል እክል እብ ሕድ ለትመስል ገበይ ልትካፈል ዲበ ለዓኢላት መርሑም ወልደ ንጉሰ ተስፋማርያም ህኒ፣ ዲብ መዲነት ባጽዕ ዲበ ህሌት ቤቱ እግል ለነብሮ ናይ ክለ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ናይሮቢ ኬንያ ለትነብር አሰይደ ሱልጣን ተስፋይ ዲብ ምግብ መዲነት አስመረ ዲበ ህላ ብዩቱ እግል ለነብሮ ናይ ክለ ወሬሕ፣ አሰይድ እድሪስ እዛዝ እሽሓቅ ሄኒ ዲብ ሰምበል እንዳ ቦንድ እታ ለነብር ባካት ለሌት ቤቱ እግል ለህለያ ሰለስ ዓኢላት ናይ ክለ ወሬሕ ክራይ ማሕከወን። እግል ረዘቆ ሰንዱቅ ኮቪድ 19 ሰብ ማል ወመዋድ ለገብእ ትብርዓት ለአተላልዎ ክም ህለው አምዕላይ ተቃሪር ውዛረት ዓፍየት አተአመራ። እብ አሳስ እሊ ውዛረት ሲያሐት ሸቃለ መክተብ ምግባይ ወፈናደቅ ሕኩመት 667,539 ናቅፋ፣ ሸቃለ መክተብ ምግባይ እዳረት አቅሊም ግብለት 408,216 ናቅፋ፣ ዓም መአሰሰት ነኢሽ 125,770 ናቅፋ፣ ሸቃለ ባንከ ተጃረት 52,365 ናቅፋ፣ መስነዕ አረጊ ብስራት፣ ማሕበር ተዓውን ሐሊብ ድባርዋ ወድዋራ ወጠሓኒት እክል ወሻጣ ተክሉ ገብረህይወት ክል ምኖም ከ10,000 ናቅፋ፣ ተዋብ ወረሸዶት መስፍን ኪዳነ 15,000 ናቅፋ፣ ፍሬሚንታ ሄሌማርያም 6,000 ናቅፋ፣ ተዋብ ንህብ ጸጋይ ተክሉ፣ ድካን መድሃኔ ተስፋ ገብሩ ወጣሑነት እግል ሻጣ መረብ ክል ምኖም ከ5,000 ናቅፋ ትበረዐው። እልክነ ዲብ ሀላ፣ ኤርትርዪን ስካን ካርጅ ማላት ፈናተ ትብርዓት ወዱ ሀለው። እት ምዴርየት አቁርደት ስካን እዳረት ደዋይሕ አደርዴ ለዳላ እግሎም መሽሬዕ ማይ ሲቶ መሕገዞም ሰበት አርሃ እብ ናቃስ ነዳፈት ለመጽእ ሕማም ክምሰል ናክሰ ሸርሐው። ቀደም እለ እብ ጀነሬተር ሸቄ ለዐላ መሽሬዕ ዲብ ከርሀበት ክምሰል በደላ ለሔሰት ክድመት ረክቦ ክም ህለው እንደ ሐበረው ለረአዮም ለሀበው። እብ ፍንቲት እትሊ መዋጥኒን መምሬሕ ዳፍዖት ገሽረት ኮሮና ቫይረስ እንደ ሐሸመው ዲብ አብያቶም ግሱያም እቱ ለህለው ወክድ ለመሽሬዕ ብዙሕ ክምሰል ሰደዮም ሐበረው። ርኢስ ልጅነት ዐማር ማይ አደርዴ እስታዝ ጃዕፈር አድም ህዬ ቀደም እለ ለመሽሬዕ እብ ጀነሬተር ዲብ ሸቄ እግል ኦሮት በርሚል እብ ሐድ 12,000 ናቅፋ ለዐለ እብ ከርሀበት ክምሰል በደለኒ ዲብ ሰለስ ናቅፋ ክምሰል ከረ እንደ ሐበረ፣ ሸዐብ እብ መስኡልየት እግል ልትናፈዕ እቡ አትፋዝዖት ግብእ ክም ሀለ አከደ። እላ ክርን ገቢልታ። እት ሩስያ ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት ሐት 11,000 ሐዲስ ሐመይም ኮሮና ቫይረስ ሰበት ሰጀለው፣ አሰር አሜሪካ ወእስፓንያ ሳልሰይት ለበጽሐት ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ለሰጀለው እተ ደውለት ጋብአት ህሌት። እብ ዓመት ዲብ ሩስያ ዝያድ 242,000 ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ዲብ ህለው፣ ዝያድ 2,200 ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለሐብሮ። እሊ ልሸረሕ ለሀላ ሩስያ ማል 11 ማዮ እግል ራቀቦት ገሽረት ኮሮና ቫይረስ ገብእ ለዐለ መናይ እብ ቅሩተ እግል ተአክፍፎ ዲባ ተእንብት እቱ ለህሌት ወክድ ሰበቱ። ለምስዳር ዝያድ ገሽለት ወፊና እግል ኢትሰብብ ክምሰል ተአፍርህ ሰብ መቅደረት ለሐብሮ። ዝያድ 226,000 እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸበጠ ወሐድ 22,000 ክምሰል ሞተው እተ ለተአከደት ብሪጣንያ፣ ዲብ መርከዝ ራዐዮተ ደገልል ሌጠ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ሐድ 20,000 ክምሰል ባጽሐው ተቃሪር ለአፍህሞ። እብ ሰበብ ሕማም ክሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ አሜሪካ ዲባ ሐልፋ ወርሕ አብሪል ሌጣ 738 ቢልዮን ዶላር መጋድዕት እቅትሳድ ክምሰል ሐስለ ተቃሪር መክተብ ዝሕረት ለዐድ ሐበራ። እብሌን ዲብ ቀበት ሐቴ ሰነት ዲብ እቅትሳድ አሜሪካ ለጀረ ዓም መሻክል እቅትሳድ ዲብ ሐድ 1.5 ትሪልዮን ዶላር ውሱክ ሀላ። እለ ልብለ ሕማም ክሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት ሐቆለ ፋግረ ማል ብዙሕ ክምሰል ወሰከ ካትብ ዝሕረት አሜሪካ ስቶቨን ሙናቺ ሸርሐ። በአሳስ ሐብሬ ሰብ መቅደረት ዲብ ሰነት 2020 ዲብ እቅትሳድ አሜሪካ በዓመት 3.8 ትሪልዮን ዶላር መሻክል እቅትሳድ እግል ልሳድፍ ክምሰል ቀድር ልትቀየም። ርኢስ አፍጋኒስታን አሸረፍ ቃኒ ዴሽ ዐዱ ድድ እርሃቢን ለአመማ ርሕብ ዐመልያት ዕስክሪ እግል ሊዴ ቀረራ። ርኢስ ቃኒ እግል እሊ ቀራር እሊ ለሓለፈ ዲብ ዮም 12 ማዮ ዲብ ለትፈናተ አድዋራት አፍጋኒስታን በለገበ ህጁም እርሃብ ምን ለውሕዱ 40 ነፈር ሐቆለ ሞተውቱ። ዴሽ አፍጋኒስታን ጅሁድ ዲፕሎማሲ እግል ኢልትአንቀፍ እንዴ ቤላ ዲበ መዳፍዐት ለረከዘ ዐመልያት ዲብ ወዴ ክምሰል ጸንሐ ለሸርሐ አሸረፍ ቃኒ፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን ዐመልያት ዕስክርየት ክምሰል ቀይረ ተአመረ። ናላ ዲብ ዮም 12 ማዮ ለሐስለ ህጁም መስኡልየት ለረፍዐ ጀህት ምንመ ይህሌት ለሐበረ ርኢስ ቃኒ፣ ጣሊባን አው ሄኒ ዳዕሽ እግል ልግበኦ ክምሰል ቀድሮ ሽኩ ወደ ሀላ። ዴሽ ወቅዋተ ምን አፍጋኒስታን ዲብ ረአስለ መሐልሊን ሐሽመት ለረከዘ ርሕብ ዐመልያት ዕስከሪ እግል ሊደው ክምሰልቶም ርኢስ ቃኒ ሻርሕ ሀላ። እብሊ ሄኒ ሓለት አፍጋኒስታን ለትገይለመ እትጃህ እግል ልጽበጥ ክምሰል ቀድር ምን ቅሩብ ለደልወ መተቅብለት ለሐብሮ። ምናተ ህጁም እግል ልብጠር ለአተፋቀያ ጣሊባን፣ እብ ለደቀበት ገበይ ክምሰል ለአተላልዎ ተቃሪር ወለሆ።